Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Әрәсән Федерацин прокуратурин көдләчнр эврә профессиональн байрин өдрән темдглҗәнә. Хальмгин Толһач Бату Хасиков йөрәлин бичг илгәв. Энүнд иигҗ келгдҗәнә: өдр болһн тана өмн амр биш сурврмуд босна. Эдн дунд иргнмүдин зөв болн йосна неквр күцәлһн, коррупцла болн йос эвдсн йовдлла сөрлдә келһн, орн-нутгт зөвин негдлт бүтәлһнә керг күцәлһн һол көдлмш болҗана. Хальмг прокуратур хулһн сарла 100 җилин өөнән темдглҗ, ведомствин ветеранмуд Николай Бембеевин, Галина Харашкина, Юрий Магнеевин, Владимир Шипиевин болн нань чигн улсин бүрдәсн авъяс цааранднь давулҗ йовна. Региона йоснла хамцу үүлдвр күцәҗәхд ханлт өргҗәнәв. Бидн хамдан келн-улсин төсвиг җирһлд тохрулһна көдлмшиг девсң-девсңгәр күцәҗ йовнавидн. Арһлачнриг дөңнҗ, селәнә эдл-ахуг, ЖКХ-г шинрүлҗ, социальн халхар хәләвр керглҗәх улсиг харсҗ йовнавидн. Эндрк цаг босхҗах күцлиг хамдан кехиг некҗәнә гиҗ бичгт келгдҗәнә. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар йисн күн гемнв, тавн күн эдгв. Өдгә цагт дөрвн күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. 2023-гч җилд таңһчд 12 олна һазр ясгдхмн. Эдниг давсн җилин хаврар Хальмгин әмтн онлайн дууһан өгч шүүҗ авсмн. Дәкәд болхла, эклсн җил эн цаг күртл шүүҗ авгдад уга долан герин өөрк һазр бас ясгдхмн. 2021-гч җиләс авн ясвр кехд объектмуд онлайн янзар za.gorodsreda.ru сайтд давулгдна. Хойр җилмүдин эргцд Хальмгин әмтн шунмһаһар орлцҗ дууһан өгв. Эн учрар мана таңһч онлайн дууһан өглһнд олн әмтн орлцҗах бәәдләр регионмудын дунд топ-5 тоод орв. Дууһан өгх кергт таңһчд тавдгч күн болһн орлцв. Федеральн сән таалта балһсна бәәдл тогталһн төсвәр 2019-гч җиләс авн 34 олна, 14 гермүдин өөрк һазр таңһчин муниципальн 21 негдлтд ясгдв. Дәкәд болхла, цуг Әрәсән сән таалта бәәдл бичкн болн тууҗта баһ балһсдар давулх марһаһар хойр олна һазр Городовиковскд болн Лаганьд ясгдв. Яшалтан РМО-н ахлач Алдар Лиджиев Эсто-Алтай поселкд одв. Энд олна дамшлтын эмчин офис тосхгдҗана. Эндр өдр усна болн түләнә сурвлҗ орулһна көдлмш төгсв. Цеврллһнә тосхлт бас күцв. Пол кегдв. Өдгә цагт шалдарин болн ширдллһнә көдлмш кегдҗәнә. Дотр ора болн гипсокартонар эрсмүд кегдҗәнә. Көдлмш шунмһа кевәр давулгдҗана. Туула сарин 12-ас авн цуг Әрәсән сурһульчнрин олимпиадин региона девсңг эклв гиҗ Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министерств зәңглҗәнә. Министерствин көдләчнрин келсәр, эн керг мана орн-нутгин олна сурһулин өөдән чинртә керг болҗ, ухата бичкдүдиг дөңнҗ, билг делгрүллһнә көдлмш күцәнә. Эн сурһулин җил региона девсңгд 1828 сурһульчнр орлцхмн. Региона девсңгиг нарт-делкән художественн сойл эрдмәр эклв. Троицкое селәнд 30 бичкдүд багтдг дошкольн учреждень эврә үүдән лу сарин 1-лә секхмн. Нааран 1 наснас авн 7 күрсн көвүд-күүкд ирхмн. Эн тосхлт келн-улсин «Демографь» төсвәр давулгдв. Тосхлтын йовудт эн цага технолог, сән гисн материалмуд олзлгдв. Ик оньг бичкдүдин әәмшг уга бәәдлд тусхагдв. Садт халун ус өгдг эврә котельн бәәнә. Хаҗудк һазр хашалгдв. Эрмдгтә улст шишлң сән таал тогтагдв. Корпуст багмуд багтдг өрәс, көгҗмин болн физкультурин зал бәәнә, душ болн туалетин өрәс. Энд ик көдлмш давулгдҗана. Көдләчнр бичкдүдин мебель ормднь тәвҗ, хот кедг техник углҗана. Хальмг Таңһчар үүлддг федеральн зарһин приставмудын заллт туула сарин 23-ла олн янзта хулдын платформд бәргдсн өлг-эдг хулдх гиҗ зарлҗана. Эрлһс яһҗ өгхиг Хальмгт бәәх Росимуществин tu08.rosim.ru официальн сайтд медҗ болҗана. Эс гиҗ 3-65-35 телефона тойгар җиңнүлҗ болҗана. Элстин көгшдүдин болн эрмдгтә улсин интернатд 2022-гч җил сән таал тогталһна көдлмш давулгдсмн. Социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министр Марина Ользятиеван келсәр, йилһгдсн 1,5 сай арслңгар шаңһа сән таал тогталһн зураһар энд шишлң оборудованяр тетклһнә көдлмш кегдв. Проектн-сметн документац белдгдв, бийән уһадг өрәс ясгдв. Пандус болн буйнч седкл әңгд бәрмт келһнә көдлмш давулгдв. Өдгә цагт Элстин көгшдүдин герт 156 иргнмүд бәәнә. Эднәс 94 күн олн зүсн эрмдгтә улс, 30 күн коляск олзлҗ йовна. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.